Buena nueit, me clamo Kiara Arabella Cinco Abril, pero a mía embotada ye Kiara. Tiengo 19 anyadas. Soi naixida de ciudat de Tacloban. Soi fendo os estudios de Universidat de Santo Tomás. Tiengo un chirmán. Keith. Hola. Me fa goyo poner musica. Veyer Netflix. Ascuitar musica. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo John Fitzgerald Levita, tiengo 17 anyadas, soi naixida de Omán. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás, tiengo un chirmán, me fa goyo de viachar, chugar y veyer Netflix. Muchas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo Sofía Micaela Jardino Nuestro, tiengo 19 anyadas, soi naixida de ciudat de Balanga, soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo un chirmán. Me fa goyo viachar y veyer Netflix. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo Pauline D. Panganiban. Tiengo 19 anyadas y soi naixida de Manila, Philippines. Tiengo un chirmán y soi fendo estudios Artes de la Comunicación na Universidat de Santo Tomás. Me fa goyo de ascuitar musica, veyer Netflix y estar con os míos amigos. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo Adrienne Marie C. Pineda. Tiengo 19 anyadas. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans. Me fa goyo de viachar, chugar, estar con os míos de amigos. Muchas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus.